ተፋሲል አክባር። ፈርዕ መሕበር ወጠን ምስክና ዐቅል ወተጠውራቱ ዲብ አቅሊም ዐንሰበ መሻክል ወመጻግም ናይላ ሐማይም እግል ጋብሆት ጅህድ ገብእ ክምሰል ሀላ ርኢስ ናይላ ፈርዕ ሻብ እብራሂም ሳልሕ እግል ኤሪነ እተ ለሀበየ ሐብሬ ወድሐ። እሊ ዲብ ሰነት 2014 እብ እዩሳም ዋልዴን ለተአሰሰ ፈርዕ ምህም ሀደፉ ፈሀም መጅተማዕ እግል ወቀሎት፣ ሕቁቅ ናይላ ምስል አምራድ ዐቅል ለነብሮ መዋጥኒን እግል ዐቂብ ወዳፍዖት፣ መንበረት ናይላ ሐማይም ወዓኢላቶም እግል አትሓያስ፣ ክምሰሌሁመ መሻክሎም ዲብ ሕሳብ እንደ አተ ክድመት ክምሰል ረክቦ ውዴት ወድራሳት ነዘሞት ክምሰልቱ ሻብ እብራሂም አፍሀመ። ኦቲዝም፣ ዳውን ሲንድሮም፣ ናይ ሐንገል ሸለል ወካልእ ለከምክም ናይ ዐቅል አምራድ ለሰብብ ምስክና እግል ልሕዬ ለቀድር ክምሰልቱ ዋልዴን እብ ዕሉም ለኢተላ ፈሀም ምኑ እንደ ትባልሐው እግለ ሓለት እግል ልትከበቶ በርናምጅ ተእሂል ክምሰል ነዝሞመ ሸርሐ። ዓኢላት ለሐማይም ነፍሶም ለቀድሮ እቡ አግቡይ እቡ እግል ልትሳርሐ ምነ ምህም ወራታቶም ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ ክምሰል ተጅርበት ህዬ 11 ዓኢላት ክምሰል ትሳርሐየ ሐበረ። ዲብ እስብዳልየት መዲነት ከረን ሐኪም ሕማም ዐቅል ዶክቶር ሳልሕ ዑስማን እብ ጀሀቱ፣ ናይ ዐቅል ምስክና ሰበቡ እብ ዋድሕ እሙር ምንመ ኢገብእ፣ እግለ ገብአ ነፈር ለጸብጥ ሕማም ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ፣ ዲብ ወክድ ዕምስና ቀደም ወግረ ወሊድ መታብዐት ክምሰል ተአትሐዜ አፍሀመ። እግለ ምስክና መትከባት ሴድያይ ክምሰልቱ ሸርሐ ዶክቶር ሳልሕ፣ እግለ ሐማይም ዲብ ቤት ድብአት እግለ አረይለ ሕማም ሰበት ለዐደመ እግል ልግበእ አለቡ እንዴ ቤለ ሐቆለ መክረ፣ ዲብ ተዕሊም እግል ልሻርኮ እተ ክምሰሌሁመ ዲብ ወራታት እጅትማዕየት ምኖም ለልጠለብ ዋጅባት ዶል ለአተሞ ፍገሪት ሰኔት እግል ለምጾ ክምሰል ቀድሮ ወድሐ። እት መዲነት ከረን እግል ሕማም ዐቅል ለቦም ምስኩናም ክድመት ለትሀይብ ሐቴ መድረሰት ህሌት። 155 አንሳት ለልትረከበ እቶም 396 አንፋር ለቡ መሕበር መክተቡ ዲብ መዲነት ከረን ገብእ እንደ ሀላ፣ ዲብ ምዴርያት ዐዲ ተከሌዛን፣ ሐመልማሎ፣ ሐጋት ወዔለ በርዕድ ህዬ አፍርዓት ለቡ መሕበርቱ። እት ምዴርየት ፍሮ መሻረከት ደረሰ ዲብ ተዕሊም እግል ትትወቀል ወመሻረከት ኩሉ መጅተማዕ እብ ዓመት ወተረት ዋልዴን ህዬ እብ ፍንቲት እግል ትዕበ ክምሰል ወጅባ፣ መዲር ምዴርየት ፍሮ አሰይድ ዑስማን ዐረፋ ምስል ሸዐብ እተ ለወደየ እጅትማዕ ወድሐ። ዲበ ምዴርየት እብ ዓመት ዲብ አድብር ለሀላ ዐዶታት እብ ፍንቱይ መሻረከት እት ተዕሊም ክምሰል ለትትሐዜ ሰበት ኢህሌት፣ መሻረከት አንሳት ህዬ ድህርት ክምሰልተ ሐቆለ ሸርሐ አሰይድ ዑስማን ዐረፋ፣ ሄራር ተዕሊም እግል አደቀቦት እተ ለገብእ ወራታት መሻረከት መጅተማዕ እግል ትዕበ ትፋነ። እተ በዝሐ ክፋል ናይለ ምዴርየት ከደማት ተዕሊም፣ ዓፍየት፣ መዋሰላት ወእትሳላት ምዱድ ክምሰል ሀለ፣ እሊ ህዬ ዐቦት መናበረት መዋጥኒን ዲበ ተቅዪር ለለአመጽእ ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ አሰይድ ዑስማን ዐረፋ፣ ዲብ ረዪም ድዋራት ለህለየ ዐዶታት መትነፍዐት ናይ እሊ ከደማት እሊ እግል ልግበአ ዲብ ምግበይት አካን ወለትደረሰት እግል ልትከምከመ አትናየቶት ምህም ክምሰልቱ ሸርሐ። አሰይድ ዑስማን ዲብ ደንጎበ ለበዝሐ ክፋል ናይለ ምዴርየት ምላርየት ሰበት ቡ፣ ዲብ ወክድ ከረም ቀድር ለሕማም እግል ልትረኤ ሰበት ቀድር፣ መጅተማዕ ለአሳሰ ነዳፈት ድዋር እግል ትግበእ አትፋቀደ። መሽተርከት እብ እንክሮም ሄራር ተዕሊም እግል አደቀቦት መትዳላዮም ሐቆለ አከደው፣ ሰበብ ድህርት መሻረከት ዲብ ተዕሊም እግል ፈረጎት ድራሰት እግል ትግበእ፣ ክድመት ምግባይት ወካልአይት ደረጀት ተዕሊም አስክ ረዪም ብሩር እግል ልትመደድ ለልብል ወብዕድ አራእ ወፊናታት ቀደመው። እት ምዴርየት ፍሮ ምን ረውደት አስክ ካልአይት ደረጀት ለልአደርሳ 36 መአሰሳት ተዕሊም ህለያ። እት ምዴርየት አቁርደት ፈሀም መጅተማዕ ዲብ ዳፍዖት ለልዐደ ሕማማት እብ ዓመት እብ ሀለዮት ነዳፈት ለመጽእ ሕማማት ህዬ እብ ፍንቱይ ዲቡ ገብእ ለሀለ ጅህድ ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ትረከበት ምኑ ትሸርሐ። መስኡል ነዳፈት ድዋር እተ ምዴርየት ሻብ ዳንኤል ክዳነ ዲበ ለሀበየ ሐብሬ፣ ምስል እዳራት እት ልትዓወኖ እበ ወድዉ ለህለው ደርስ ወተዕቢኣት ዓፍየት፣ ፈሀም መጅተማዕ ዲብ መዳፍዐት ለልዐደ አምራድ ዲብ ልትወቀል ገይስ ክምሰል ሀለ እንደ ሸርሐ፣ እሊ ክምኩም ሽቅል ሕበር እበ ለደቀበት ደረጀት እግል ልትሸቄ እቡ ክምሰል ወጅብ ትፋነ። ዲብ ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ጋሽ በርካ መስኡል ፈርዕ ዓፍየት ድዋር አሰይድ ዐብዱ ያቆብ እብ ጀሀቱ፣ እሊ ርኩብ ለሀለ ተዕቢኣት ለለአትናይት ምንመ ቱ፣ እተ መጽእ ወቀት እበ ለሔሰት ደረጀት እግል ልትሸቄ እቡ ክምቱ አፍሀመ። መዲር እስብዳልየት አቁርደት ዶክቶር ወልዱ ዮሐንስ እብ እንክሩ፣ ፈሀም መጅተማዕ ዲብ ዳፍዖት ለልዐዴ ሕማማት ዲበ እስብዳልየት ልትርኤ ለጸንሐ ጨቅጥ ወብዝሐ አዳም እግል ዐንቀሶት ተረት ዐባይ ክምሰልቡ ሐቆለ ወድሐ፣ እዳረት እብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ትክደም ዲቡ አትፋቀደ። እት ምዴርየት ሐጋት እግል ሰለስ ወርሕ እብ ፍዕል ወነዘር ለተለ ምህሮ ምህነት ለደርሰው 90 ሸባባት ድራሰቶም እንደ አትመመው ደሐረው። እሎም 52 አንሳት ለልትረከበ እቶም ሸባባት 27 እበ ሰልፋይት ራድኢት ዓፍየት፣ ሰማን እብ ሐብሬ ተክኖሎጂ ወ55 ህዬ እብ ምህሮ ስያሰት ለደርሰው ቶም። ዋልዴን ወመደረሲን እብ ጀሀቶም፣ ናይ ምህነት መቅደረት ሸባባት እግል ወቀሎት እተ ገብእ ለሀለ ጅህድ መሻረከቶም እግል ለአደቅቦ ወእግል ለአተላሉ ትፋነው። ዲብ ደንጎባ ለደረሰ ለዳለ እግሎም ሸሃዳት ተህየበው። ስካን ሽቢ መዲነት ሸምብቆ እዳረት ደዋይሕ ብሽካ አስክ መዲነት ሸምብቆ ወብሽካ ለተአቴ እብ ዝላም ከረም ካርበት ለዐለት ጽርግያ እብ ሽቅል ሕበር አስነው። እሊ ምስለ ዲበ ድዋራት ለህለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ ወሸቃለ ሕኩመት እንደ ተዓወነው ለገብአ ሽቅል ሕበር ክፋል ናይላ ዲብ ኩሉ እዳራት ደዋይሕ ገብእ ለሀለ ወራታት ሽቅል ሕበር ክምሰልቱ ለሸርሐ መዲር ምዴርየት ሸምብቆ አሰይድ ካሕሳይ አስራት፣ ሸዐብ ዲብ ድዋሩ ለሀላ መሻክል እግል ለአርሄ ነስእ ለሀላ ምስዳራት ክምሰልቱ ወድሐ። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ብሽካ አሰይድ ተስፋህይወት በርሄ፣ ምን ሸምብቆ አስክ ብሽካ ለተአቴ ገበይ እግል አስነዮት ለገብአ ሽቅል ሕበር፣ ዝያድ 700 ነሐር አዳም ወሰብዕ መካይን ክምሰል ሻረከየ ዲቡ እንደ አሸራ፣ ጅህዶም እግል ለአተላሉ ክምሰልቶም ሐበረ። ሕሱባም መተንስየትና እግል እለ ሳዐት እለ ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እለ ተመ።